Ingdeng kethom, ingdeng hini, Chingrum Amei labangso amei along nangkehumri pen lahai alam pachetak ponji pu ke bang apot kang teman chorolo. Si pini nelitum kechengsi kecherai ke lahelo. Je non ningkan asek ameipi along nelitum kevangji, Jakhong achiklo tarikh isi ke lapen ingkoi la nini padoji. Halabangso arni abangke nelitum Karbi arong do-an sitame rong asar atum kachetongpetji aphansi nelitum chuning ri pini amei along cherai ponlo lapen ke halabangso arni chojun le do, chuku le do, kartap do, karvi do, adam do, asar do, hui tame halaso arni abangke, laso postpone detji aphansi nelitum Karbi rong asar amei pen pini cherai ponlo. Lapen ke sonthom abangke lalo, je bisar kindar aron. Hako pen ateng, charjap thit do nai longri longpat kado ave, amne adu ya hoi, mane chidorep nangji, je jiro ente jiro jedo tangpo, jisung te jisung jedo tangpo, pota rongkhang atum pota rongkhang chedo tangpo, bisar kindar aron abangke, lapen ke, ladak lumji lumjong sitame, lumji lumjong aron ateng hako, bisar kindar ateng ke, mane charjap thit longpo, komane longri asar cheji pusitame, longri asar, uphong asar, hima asar cheji pusitame, pu jiro jisung lapen ke, pu nilip nehang atum abangke, ladak abangke bang hako penta rong asar ru asar atum si bang kethong pharu ronghang pharu pensi chebom lasi komane asong atum pen ke bang si ladak longri asar nang-e rongpat asar nangkepu abangke nelitum Karbi rong asar amei ahin pen ke pini pen ke, laso ke aron kechokche pusi pini nelitum labangso amei along pen pini cherai pondang. Lasi pini son ni sonthom lapen ke sonphli kecherai pon abang alo, Mahajong president akhai kenangji, je phununi labangso agonda kedo abangke khei angbong, mane sorlo atum aphan pine kachine kacholo labangson si dokokji, pet alangli hem sitame keplang ogi piu lason ahem kali, alangli kedo thektik, ton ta asarbura ta amei kave no kila ana adu kedo polo si laso aphuthak abangke nelitum Karbi rong asar amei ahin pen bisar pameji pusi nelitum pini labangso amei pen cherai pondang la, lalo. Tangte penang ana. Dan neli thanlo, je la bisar kindar chekap jam nangnelo, ha lumji lumjong atum, lumji lumjong atum chedo vet nangpo, pen ako jiro jisung jiro jisung chedo vet nangpo, nilip nehang nilip nehang atum chedo vet nangpo, pota rongkhang atum pota rongkhang, hako aron ateng pen alangtum ta chebisa nangpo pu ta chebisa pulo, so pensi nelitum Karbi rong asar pupu, nilip nehang pota rongkhang rong asar si chetongpet pensi labangso alam si abangke pini cherai pondetlo. Hako ateng hako mang pensi, atengsi, mane bisar kindar ke chidorep. Tangte lapu Waisong alongri pulo tangte Waisong. Ya, la Karbi Riso bui bui la Waisong, Waisong hako pen dak la niti niyom ba aron ateng ke chodo laso ateng pensi dak hima asar, longri asar atum bang bisar noi kindar noi la customary law la subordinate court abangke alangtum abangsi arpu pipo. Star, recho pu abangke paveda. Recho abangke pu ke avelo. Recho lo, mane hima asar lo lahelo. Recho lo. Recho, Karbi recho ke ha, ronghang rongbong si dolo, rong anak si dolo, recho, recho, recho. Nelitum karjap. Lasi aphrangsi pherangke akorte atum kardom pajirlo. Lasi pherangke amei along nelitum pini dak karjap alamthe ke lalo, kedamtang nini aphrang Rosmi Teronpi Phuloni, Jengren Biarong lapen ke alangli Longki Timung, Doramla Borkok along, alangtum aning kachehang pen ajok koson abang alam kachelong kedolo ne, te alangli sitame arloso abangke alangli apran damjuilo. Lasi laso aphuthak alam ilitum Karbi animsopimar bangphutin abangpi atum sitame mo lason thakthak kavedet aphansi nelitum pini Karbi Rong Asar Amei atum sodak chingvai ponlo. Lasi laso alam klar nelitum sodak pen Karbi Rong Asar Amei pen sitame ingsai ponji aphansi pini nelitum dak chingvai ponlo, lapen ke la arongni arong asar atum aphansi alangtum kangsai aphan kecheng pen kejut nelitum karju ponji. Halaso ateng pensi kechokche abangphu aphan sitame sodak pen action nangji ma tangte alangliphan rong pen sitame jongsi kechokche lilit dokok pulote arong tina atum sitame alangliphan ke pine ke kham ke asai ta dengkok dokok tahai. Lasi pini nelitum la media ma tangte pherangke angno sodak pen atum aphan kangsai aphansi pini kadokave Karbi Anglong arat, Karbi kachinghon arat atum aphan sitame dak pherangke angno pen itum paklang ponlo. Lasi kadokave sitame laso aphuthak abangke mesen pen hok alam kelongji aphan tap kacherap kachetu dopo pu ningke pensi nangtum aphan kadokave aphan ta kardom pajir, kardom.